بھائی، ٹیٹے بروبرے۔ گڈ وشے برابرے۔ حالاں بدے، مرچی تو اے دکان ءَ اتکگے۔ ما اڑے ادا اتکگاں، لیاقت بلوچ ءِ دکان ءَ، ادا مچھی مارکیٹ ءَ، تو انچو ٹرن کنے ہمدا۔ بلے، بلے۔ ترا وشیں وشیں رزان و گلاس و اے دگہ آ دگہ سسٹم درو برابریں ادا۔ درست است، ہاں۔ درو ہستیں، شما کائے گڑا ہمدا لازم لیاقت بلوچ ءِ، مچھی مارکیٹ ءَ چکر رے اولی سر دکان انتے۔ بلے، بلے۔ اے گلاس کجا مگو، آ گلاس درزنے، اوڑے گلاس بدے گو نا، رمضان کے کپورے ہو۔ اے بھائی ترا حسن صاحب کپور، درزن شے 350 آ۔ 350 آ؟ جی ہو۔ بازار آنگو دری جاگہ چیز کو؟ آنگو ترا چو اے نارمل رسی، 450، 400 آخری رسی۔ مئے کرا ہول سیل، مئے کرا اچ سامان سستا ہے بازار ءَ، باز۔ سستا ترے نا، مچھی مارکیٹ انچو ٹرن کنے، ہمے دکان ہستے، ہول سیل سامان رسی، ترماس رسی، گلاس رسی، کڑاہی رسی، اور دگہ چی چی رسی؟ اے مچے باز رسے، کو ڈنر سیٹ ہستے، چٹائی ہستے، مئے کرا غالین ہستے، ترماس وغیرہ مچے سستا سامان ہستے۔ یعنی اے ریٹ ءَ، ہول سیل ریٹ ءَ دستیاب ہے۔ انچو مچھی مارکیٹ ءَ پترے اول سر دکان انتے، اول سر دکان انتے بھی کشا۔ اچھا، بورڈ یار نجتا بلے لیاقت بلوچ ہمدا نشتہ روڈ سرا ایں وا۔ یعنی شر شر اے چیز قالین نا؟ اے بیڈ شیٹ ہے۔ بیڈ شیٹ ہے؟ ہاں۔ بیڈ شیٹ ہے، بیڈ شیٹ ہے، شر رسی۔ چٹائی بھی مئے کرا ہستے بقایا، آپ سامان ہے، بس چیز دستیاب ہے، ادا ہمے بازار ءَ کسی ءَ بزور ات، تقریباً چار پنچ سد ڈالر گرا۔ 350۔ بازار ءَ 500 چچ دانگ ءَ؟ صبح 12 دانگ ءَ۔ 12 دانگ، ماشاءاللہ۔ 350 ءَ 12 دانگ ہول سیل۔ زبردست۔ با کنگ ءَ۔ گلا بھائی تو بلاہیں کوکو اے ورے ٹھار دے تو دستا اے وقت۔ بانڈوکے چیزیں بھی سہورے کے مئیں پراٹھے پچے واسطے چلتا ہے۔ تو دل تراشا، اے پچانی بلاہیں چیزیں۔ بانڈوکے نانے کے۔ ارے، اے نان۔ اے سہورے کی۔ سہورے کی، ہاں؟ پراٹھے واسطے چلتا ہے۔ اے ہر نان ہے، بکتے سجا پر، ہاں؟ وزن نہیں۔ وزن نہیں؟ چلتا ہے نا پراٹھے واسطے۔ پراٹھے واسطے چلتا ہے۔ اشی بلکہ سنگتاں دوست بھی دوں۔ ہاں، اوکے۔ چلتا ہے؟ بانڈوکے نئیں، ہاں، سک مزن نئیں۔ ہاں، سک مزن نئیں۔ کائے گڑا ہمدا لازم لیاقت بلوچ ءِ مچھی مارکیٹ ءَ چکر رے، اولی سر دکان انتے۔ بلے، بلے۔ لازم چیز بزورے۔ پتہ ہے، اے چیزیں گلا ءَ وزن کنے، گلا بھائی، ما ترا وزن تو وزن کا واری، گلا ءَ رندا وزن کے، یا واری میٹر پہ دار وزن پسند آؤ۔ سک کا۔ او بھائی، اے گلا 50 دو ہے۔ 52 کیلو ہے، ہاں؟ تو وقت کا۔ نہیں، نہ، 52 کیلو ہے۔ یا واری بھائی، بھائی، تو ترا وزن کا چیز کے؟ 53۔ 53، بھئی، اوے، 53 نا۔ یا کہ چیز چکے؟ 83، ماشاءاللہ۔ 83 کیلو ہے تو 53۔ 53۔ تو سک گیا ہے۔ 53، 83 نہیں۔ تنو ورگ مرگ کم کن، ڈال مور زیادہ ہو تو۔ ما دال، سبزی کو، ہاں، دال، دال ہاں۔ پلانی مبارک ہو۔ ہاں، یار۔ ما نہ ہو نہیں۔